Mal, mal mi gua. Yan Nyarial kiɛ Sharon Hutchinson. Walɛ banɛ mɔŋ kɛ kui̱ guil kuɔr ni Salva Kiir kɛ guan Kuɔth Nuära ni Gatdɛŋ Dit ni Mut Tutrɔa. Kɛ run 2008 ni kɛ kɔr ko̱r kap mɛni wee Bul Nuära, cu laskeri ŋuɛtni ja̱a̱ni ti carɔ pik kɛ mac ti bee wec Warap wä pɛc gua̱a̱th in ci piny kuut kɛ weni ɣɔɔk in te ɣɔk Gatdɛŋ kɛnɛ ŋuɛtni ti ŋa̱ŋ kɛ ɣɔɔk mɔ thin. Kɔ lany kɛ mac kɛ kui̱ kɛn cuɛ ŋuɛtni ti ŋa̱ŋ kɛ ɣɔɔkɛ dak kɛ ko̱r. Cu ja̱a̱ŋ te pɛckɛ ɣɔɔk rɔ bar kɛ ɣɔɔk ti cop kɛ 2000 kiɛ 3000. Kä ŋuan ni ɣɔɔk Gatdɛŋ rɛydiɛn, duundɛ ɣöö in thɔk tekɛ yan kɛɛl rɛydɛ ɛ duŋda. Puc kɔ gua̱th in jɔkdiɛn ca rom kɛ Gatdɛŋ Dit ni Mut Tutrɔa. Wurɛ mɔ cɛ a kam yaŋ mi rial mi gua lɔŋ kɔ yaŋ mɔ nyuurɛ kɛ jɛ kɛɛl. Mi ca kual nyaŋda kɛ kɔk dial tɔtɔ, Gatdɛŋ ca duac kɛ telephone a ni kɛ America kɔ ba lar, yaŋda ca mac. Ja̱a̱ni thili bi lɛlɛ jɛn. Cu thok duil Gatdɛŋ kɛnɛ baldori ti kɔkiɛn kä Bul Nuɔr rɛy Mayom. Lɔcdiɛn jek ɛlɔŋ kɔ jek kɛnɛ i ɛn pɛc ɛmɔ ciɛ mi dee pal ikä. Kä jɛn kui̱ Gatdɛŋ di pain. Cu thaŋ wetni car tuɔk kɛ pɛth ɛn ɣöö dee ɣɔk te ca pɛc wä luɔy jɔɔk. Duŋdɛ ɣöö cu Gatdɛŋ ɛ lok, ɛ lok. Cuɔrɛ wä cuɛ lar ɛ kɛ tɛ ɣɔk mi cikɛ ɣɔk naŋ bi kɛn kɛ luɔc kɛ caŋ mi dɔŋ. Mi ci ŋuɛt di ŋɔt ŋɔk kɛ mi lɔk kɛ jɛ. Cu Gatdɛŋ jɛ kɛ jiɔki titi kɛ ɣɔka. Ɛn gudɛ yɛn kor tɛr kɛ kui̱ ɣɔka mɔ. Ca jɛ lar yɛ mi cikɛ ɣɔk naŋ kɛ kɛn nɛy tin bikɛ lɔy jɔk. Kɛn rietni ti̱ti̱ cu Gatdɛŋ ɛ lar kɛ rɛy rietni nɔ. Cɛ muc ti ni ŋuan jek kä dietni ja̱a̱ŋ kuäär kumɛ kɛnɛ jal tin la bee wee Warap rɛy runi kor kɔ bikɛ wan Kuɔth pet ŋuel. Cuɛ wee kɛ ni larɛ jɛ ɛn ɛnɔ. Can diɛɛr kɛ ɣɔk wi̱i̱dɛ tëëkɛ kä ɣöö dee nɛ cuɔ̱ŋ kärɔ̱. Kä cua liŋ cu naath car kɛ ɣöö dee pɛc ɣɔk cu pal. Cu lar kɛ ɣöö ca Gatdɛŋ ɣɔkɛ pɛc cop kɛ Juba kɛ pɛth. Kä cu kuɔr ni Salva Kiir di a diɛɛrɛ kɛ ɣöö ca guk ɣɔkɛ pɛc. Gua̱a̱th ɛmɔ te wi̱c kɛ kui̱ thiɛk kɛ yɔt gui̱ni kɛ run 2009 kɛ kui̱ kuɔri. Ɛ la bɛ tekɛ referendum kɛ run 2011. Kä cuɛ cu go̱o̱r ɛ yɔt gui̱ni kɛ ɣöö dee ji̱ South Sudan cuɔ̱ŋ kɛ rɔ kɛ ba dak kɛ kumä Khartoum. kä jɛlapni ti cieŋ kɛ. Ni ti nyin wan tin te rɛy kuɔri kumä jiɛɛrɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Khartoum ɛ yɔ̱ŋ, ɛn ɣöö dee rik ɛ tɔt ja̱a̱n kiɛ dee rik kuri tuɔk tɔk kam do̱ri Junubni ce̱tkɛ mëë cɛ la̱t rɛy kuri tɛ kɔn. Kɛ kui̱ ɛmɔ ɛn ɣöö dee gak tëë kam Nuɔri kɛnɛ Ja̱ŋ kɛnɛ pec ɣɔk rɛy Western Upper Nile kɛnɛ Warrap kɛnɛ Kɛri kɛ kɛ thok dee nath dier. Cieŋ kuäär ni Salva Kiir tëë rɛy ja̱a̱ni Rɛk wi̱c Warrap. Kä ɛ jɛn gua̱a̱th in tiɛt kɛ ɣɔk kuäär Salva thi̱n. Gua̱a̱th in kuut in nhɔk Ja̱ŋ Rɛk nikɛ kɛ ɣöö dee ɣɔ̱kiɛn läk thi̱n tëë kä kɛ Bul Nuäär. Kä ko̱r pa̱thi ti tɔt gua̱a̱th ëë ca ɣɔk Gatdɛŋ mäk. Cu kuäär ni Salva Kiir jäldiɛn kä Juba wëë nikä kɔnɛ kɛ ɣöö guilɛ dhɔr gua̱n kuɔth. Ce̱tkɛ bi kuäär Salva Kiir cɛ jek ɛn ɣöö bɛ gɔk wëë bum kɛ kui̱ ɣɔk tëë ca pɛc. Cu Gatdɛŋ ɛ lɔr kä puɔl piny kä thilɛ jiɛk lɔc mi cuɛ nyuɔth ɛ kuäär. Ɛ puc, cu Gatdɛŋ ɛ nyuɔth kuäär ɛn ɣöö /ka̱n lɔcdɛ jiɛk kɛ kui̱ ɣɔk tëë ca kual. Kä cu Gatdɛŋ ɛ lar kuäär ni Salva Kiir ɛ jɔc, ci kɛn nɛn kɛn dee ɣɔk tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th ɛmi. Kä nyinkɔ kɛn diaal derɛ kɛ nöŋ manikiɛn kä Warrap. Kä dee ɣɔk tɔ̱tɔ̱ kä rɛtni kä näk kɛn buɔth. Ɛn mucɛ mɛ thilɛ jɛ diw ɛn ɣöö cɛ kuäär ga̱a̱y. Min di̱t bä ɛ duɔ̱ɔ̱p in ku Gatdɛŋ pɛl thiɛkä kɛnɛ ciaŋ yɛɛkä lat kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ dup tin yan kɛ wi̱c kɛnɛ däk do̱ri guic kɛ jɛ ɛ ri̱c kumɛ tin di̱i̱t. Kä duɔ̱ɔ̱p in guic Gatdɛŋ ɛ rɛy gi̱i̱kädɛ, ca̱ŋ jiec kɛnɛ dup tin däkɛ do̱r kä kɛ thilɛ kɛ rɛy cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ruɔ̱c kɛ kɛ ɛ dɛŋ. Kä kɛn rɛw ti gɔw ti̱ti̱. Thop gɔkä kuäär dee ɣɔkɛ tin ci duɔth kɛnɛ lo̱kdɛ kɛ ɣöö dee ɣɔkɛ ti ca kual lɔc jɔk. Cu Gatdɛŋ marɛ nyɔk kɛ rialikä kɛnɛ kuäär. Nɛkɛ kɛnɛ kumä amäni thuk duëli Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö nɔ cu Gatdɛŋ pɛc ɣɔkɛ wi̱c ila muc. Rɛy cäŋä Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ɛn muc mi ce̱tkɛ nɔ riali maar kam ram mi thop ɣɔk kɛnɛ ram in naŋkɛ. Cam mɔ derɛ kui̱ malä ɛlɔ̱ŋ ɔ. Kɛ ɣöö cɛ kuäär jakä cär kɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p tɔ̱tɔ̱, cu Gatdɛŋ ɛ luäŋ ɛn ɣöö bɛ kumä jakä gaŋɛ thok duëliɛn kɛ ɣöö cɛ jɛ moc puɔ̱c. Ce̱tkɛ mëë cɛ lat kɛ deri jɛ rɛp bä. Kɛ ko̱r kɛ mëë ci kuäär ni Kiir loc kä Juba, cuɛ lath kɛ ri da̱ŋ wäl jak Gatdɛŋ ila gaŋkɛ kɛnɛ dee ni SPLA da̱ŋ rɛw ti ba ti ba cieŋ wec ɣɔkä wä gaŋ. Cuɛ ni mëë ca dee ni SPLA lɔc jɔk, cu lath kɛ ri tɛɛ. Nɛmɛ nyuɔthɛ jɛ ɛn ɣöö guk di̱tdɛ ɛ lany. Min dee tha̱a̱ŋ naath jɛ cɔl i̱ ram in te kam naath, ram in dee kam wee ni nhial kɛnɛ thok duëli lat. Ɛn kuäär ni Kiir puɔ̱nydɛ ce̱tdɛ kɛ mi latdɛ ni Gatdɛŋ. Nɛmɛ nyuɔth jɛ ɛn ɣöö kuan Kuɔth di̱tdɛ ɛ lany. Min dee tha̱a̱ŋ naath jɛ cɔl i̱ ram in te kam naath, ram in dee kam wee ni nhial kɛnɛ thok duëli lat. Ɛn kuäär ni Kiir puɔ̱nydɛ ce̱tkɛ mi latdɛ ni Gatdɛŋ. Ta̱a̱ in nɛn Gatdɛŋ ɛ ɛn ɣöö bi Junubni cuɔ̱ŋ kɛ rɔ, kä gua̱a̱th in te nhiam kɛ jɛ kɛ yor gui̱ni kɛ rɔn ba dhɔr rɛw wi̱cdɛ wäl kɛl. Ci lat ba ri marä nɛmɔ. Ce̱tdɛ kɛ mi jekdiɛn ɛmɔ, ci wi̱c kuäär ni Kiir dee nyuɔn kiɛ ci jɛ jak kä dee car ɛlɔ̱ŋ ba. Kɛ jɔkdɛ, cɔr kɛ ɣöö bi kuäär dhɔr Gatdɛŋ wä guil nyuɔthɛ jɛ in ta̱a̱ in dee ɣɔk maar rialikä kɛ jɛ kiɛ yar kɛ pɛ̈th rɛ dakä bumä kɛnɛ gua̱a̱th tin kɔ̱kiɛn tin te rɛ kumä South Sudan. Kä kɛn dup tɔ̱tɔ̱ maar Gatdɛŋ kɛ kumä tëëkɛ dup ti go̱o̱l. Thilɛ jɛ mac kä ci ko̱r nyɔk ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in te ŋuɛtni ti tëëkɛ mac kä jɛ. Ci wee da̱a̱ weedɛ ni kɛ li̱w jakä gaŋkɛ i̱ thilɛ rim ti ca wuɔth piny. I̱ ci maamɔ derɛ liak ni bom macni. Dup tin ku Gatdɛŋ ti ca ŋa̱c lat kɛ kɛ thilɛ malä kɛnɛ cäŋ jiäkni tëëkɛ. Kɛ ɣöö dee rik lat ɛ thilɛ jiäk lɔc, dak, parɛ, naath kɛnɛ nhök nɛɛni ti dee dak kɛ jɛ. Jim, thank you very much. These are all my thoughts and my interpretation, and I welcome any response you have. Of course, this piece that Mut Tutrɔa, or at least shamed Kiir, is no longer in force, and I mourn, and I truly, my heart sinks for all the people in South Sudan, and especially Naath, whose homes are now being bombed, and what can I say? I'm so sorry. It's just not right. Thank you. I will be putting up some shudit or tapes, recordings that I made to go along with this segment of my story about Gatdɛŋ on my website. So please go there. After this one, I will have one last video about Gatdɛŋ Di̱t ni Mut Tutrɔa and all of his relations and Rol Bula. But that one, I will take a break and talk to you in English. All right, thank you so very much. It's really makes me happy to be able to share my thoughts and what I've learned with you, along with all the raw history of photographs and tapes, which I will be posting on my website. Stay well. Bia duɔth kɛ mal.